Enaaj itok wōt bwe jen lale ṃōk kajjitōk in wōn Antichrist eo, ej itok jān ia. Eo jenaaj lale ilo jibboñōn rainin. Ṃokta jān an naaj itok bwe jen wōnṃaanḷọk ilo katak in, ikōṇaan bwe jen bōk iloñ ippān doon im jar. Jen jar ippān doon. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok kōn rainin eṃṃan im aiboojoj, kaṃṃoolol eok kōn mour ko am, kōn maroñ in mour. Meḷeḷe ke ejjeḷọk iaam emaroñ kaetokḷọk an mour ilo juon ṃakūtkūt pā. Mour ej itok jān kwe, im kōmij kaṃṃoolol eok. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am bar itok ñan naan eo eḷap, im naan eo emour, naan eo ej letok ñan kōm mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo men ko an Jetōb. Kōjeraaṃṃan būruōm ilo am bar riit naan in ilo jibboñ in. Ilo etan Jisōs am Irooj im Rilọmọọr, koṃṃool. Amen. Jisōs ṃokta jān an ilọk jān ro ri-kaḷooran ear kwaḷọk juon naan in kakkōl kōn iien ko renana. Im iien ko renana enaaj waḷọk ilo iien eo an Antichrist. Ij kaṃṃoolol im jaar ekkatak ippān doon im lo ke eṃōj an eklejia eo ilọk jān laḷ in. Im ej reilaḷtak im kalimjek men ko rej waḷọk ilo laḷ in. Im āinwōt iaar ba, Jisōs ear kakkōl ro ri-kaḷooran ke iien an Antichrist enaaj juon iien eo enana tata kab ḷaptata jorrāān ie. Im laḷ in ej jañin kar iioone āinwōt ṃokta. Im ilo katak eo an ñan ro ri-kaḷooran, kōn eñtaan eo eḷap enaaj waḷọk ilo raan ko, ej waḷọk ilo, ej bar ālij, ej bar riiti bok in Matu 24 jebta, Mark 13 jebta, Luk 21 jebta, im Jon 16 jebta. Eo, ear kwaḷọk kōn an naaj lōñ Messaia, ak ri kanaan waan ro rej riab kab Messaia ro rejjab ṃool. Ear kwaḷọk kōn tariṇae ko, enaaj wōr būroṃōj, enaaj ḷap an armej ṃoṇe armej, ak ri kanaan waan ṃoṇe armej. Iien ko renana, matōrtōr enaaj bar waḷọk, kab jorrāān ko reḷḷap renaaj waḷọk ilo laḷ in. Im jeṃḷọkin enaaj kanooj in ḷap nana kab jorrāān. Im eḷaññe ej ba ilo bok in Matu 24 jebta im 22 eoon, eḷaññe ear jab kaiiet ḷọk raan ko, ejjeḷọk kanniōk enaaj kar mour. Matu 24 jebta im 22 eoon. Eṃṃan, kiiō jej itok bwe jen lale wōn Antichrist. Antichrist ej ri kōṃṃan aenōṃṃan eo ejjab ṃool. Enaaj itok ilo an kilin riab. Enaaj waḷọk tok ilo laḷ in āinwōt juon ri kōṃṃan aenōṃṃan. Kwōjeḷā men eo laḷ in ej aikuji, rainin ej kappukot aenōṃṃan. Trillion tala eṃōj an laḷ ko reḷḷap joḷọke bwe ren pukot aenōṃṃan. Ak rej ban lo aenōṃṃan ṃae iien renaaj jeḷā kajjien Irooj in aenōṃṃan. Im Setan ekanooj in jeḷā bwe laḷ in ej pukot aenōṃṃan. Eo, enaaj itok ilo an Antichrist itok, ri juṃae Kraist. Waḷọk tok ilo laḷ in āinwōt juon ri kōṃṃan aenōṃṃan. Ilo ad liñōre Baibōḷ jej lo ke Antichrist enaaj juon eo armej renaaj ilọk ilikin ḷọk, jemaroñ ba eḷap jikin ippān armej. Im ilo Daniel 8 jebta im 25 eoon ej ba naan kein. Jouj im roñjake ṃōk bwe jen lale kadkadin Antichrist. Ej ba kōn an mālōtlōt ilo nana im ṃoṇ, men otemjej ej kōṃṃani renaaj tōprak. Kōn an utiej būruon enaaj kōjaje er im ṃan elōñ armej. Enaaj barāinwōt juṃae kiiñ eo eutiej tata, bōtab enaaj jorrāān, ak ejjab kōn kajoor an armej. Juon ṇe kajoor ippān Antichrist. Emālōtlōt, ejeḷā ṃoṇ, enana, ekajoor kōṇaan, im aolep kōttōpar ko an renaaj tōprak kōn an jeḷā ṃoṇ, im jeḷā itok ilo juon wāween eo emālōtlōt bwe en ṃoṇe laḷ in. Im ṃoktata enaaj itok bwe en kōṃṃan juon bujen aenōṃṃan. Well, āinwōt iaar ba, laḷ in rainin ej pukot aenōṃṃan. Ikōtaan Israel im laḷ ko ilo Middle East rej kanooj in kappukot aenōṃṃan. Im ej ba ijin enaaj kọkkure, ak juṃae kiiñ eo eutiej tata, bōtab enaaj jorrāān. Ijoke jorrāān in, ij tōmak, ejjeḷọk juon armej emaroñ in juṃae Antichrist. Ej ba eban jorrāān kōn kajoor an armej, meḷeḷein Anij wōt emaroñ in kọkkure Antichrist. Im enaaj kōṃṃane, enaaj kọkkure ilo āliktata. Eo, jen lale ta in enaaj kōṃṃane. Ṃoktata Baibōḷ in ej kwaḷọk enaaj kōṃṃane juon bujen aenōṃṃan eo ejjeḷọk ṃool in. Ṃoṇe Judia kab aelōñ ko ilo Middle East. Im āinwōt aō ba rainin, ewōr jutak ijo. Ejeḷā ia ej itok ñane. Im juon bujen aenōṃṃan eo, aetokan 7 iiō. Ilo an ba ej kōṃṃan aenōṃṃan, bōtab enaaj rupe bujen in ilo 3 jimettan iiō. Ikōṇaan bwe jen lale ilo bok in Daniel 9 jebta im 27 eoon. Daniel, ewōr aṃ Baibōḷ, jouj im reilọk ñane. Daniel 9 jebta im 27 eoon. Ikōṇaan bar kakeememej ke armej rej jeje bwebwenato, ak Anij ej jeje kanaan. Im ej kwaḷọk men ko me renaaj waḷọk, āinwōt an ba ñan John ilo bok in Revelation. Je men ko kwaar loi, men ko rej kiiō, kab men ko renaaj waḷọk tokālik. Im juon iaan men ko renaaj waḷọk, ilo iien eo jej jañin tōpare, eñin ilo Daniel 9 jebta im 27 eoon. Eḷaññe eṃōj aṃ loe, ikōṇaan bwe jen jiṃor kōnono ippān doon, 27 eoon. Kōnono ṃōk ilo 27 eoon in Daniel im 9 jebta. Kōnono, ri tōl eo enaaj kapen an kalliṃur ippān elōñ armej iuṃwin 7 iiō. Im enaaj kōṃṃan bwe men in katok im joortak ko ren bōjrak iuṃwin 3 im jimettan iiō. Men in kalōḷñọñ eo enaaj jutak ijo utiej tata ilo tempeḷ, im enaaj pād ijo ṃae iien eo armej eo ear likūti ṇa ie enaaj jioon jeṃḷọk eo Anij ear kōpooj ñan e. Eo, ej kōnono kōn antichrist. 7 iiō in aenōṃṃan. Āinwōt jaar bar ba inne, enaaj kōṃṃan bujen aenōṃṃan ippān Israel. Rainin Israel ej kappukot aenōṃṃan. Bōtab ilo an itok ṃoṇe er im kōṃṃan aenōṃṃan, renaaj jaini juon bujen ippān 7 iiō, eñin ej waḷọk ijo. Ej ba, bōtab kaanemkwōj er ilo kabuñ. Kōtḷọk bwe ren kalōk tempeḷ eo aer ioon toḷ Zion. Bōtab ālikin 7, ak 3 jimettan iiō, āinwōt bok in ej ba, enaaj kọkkure im kōjeṃḷọk aolep men in katok ko. Meḷeḷein enaaj bōktok juon jorrāān ñan ro nejin Israel. Eo? Jemaroñ kajjitōk kajjitōk in. Etke enañin kajoor antichrist? Ej bōk ia an kajoor? Eo, antichrist ewōr juon kajoor an demon epād ippān. Eñin unin an ḷap ankilaan. Kōjeañ kar kōnono ilo bok in Hibru im lo ke jilu jetōb ko rettoon rej waḷọk bwe ren ṃoṇe aolepen laḷ in, irooj ro, bwe ren bōktok armej ro ñan tariṇae ilo Armagedon. Ekwe, kajoor in ippān antichrist, juon kajoor eḷap jān demon, kajoor an demon. Amen. Ekwe, ia eo enaaj itok jāne antichrist? Elōñ ro ba ilo tōmak ko ad ilo iien ko remootḷọk. Im ña make iar katak. Ewōr rekar katakin ke enaaj itok jān lowaan Rom, ijjab tōmak. Rej ba enaaj itok jān tōmak an Katolik, ijjab tōmak men in. Eban waḷọk jān Rom, im eban waḷọk jān kabuñ an Katolik, kōnke bōlen Katolik rej tōmak ilo Jisōs. Amen. Ak lale etan, antichrist. Ri juṃae Christ. Edike aolep men ko kwōj kōnono kaki kōn Christ. Im ejjeḷọk aō pere jān ta ko rej waḷọk ilo laḷ in rainin. Ejjeḷọk aō pere ke antichrist enaaj waḷọk jān laḷ ko an Muslim. Eo, jejjab lukkuun jeḷā laḷ ta. Ak kallimjek kiiō ta, im enaaj waḷọk jān kabuñ an Muslim. Im ilo an kōjerbal kajoor in eḷap. Eo, kwaḷọk joñan kajoor an, ewōr joñan 10 laḷ, bōtab enaaj kọkkure juon iaer an kōmejuri. Ṃoṇe, āinwōt ejeḷā ṃoṇ. Im ri nana, tokālik enaaj bōk juon kajoor ioon aolepen laḷ in. Amen? Im kajoor ioon aelōñ kaṇe, aelōñ in kiiñ ko 10 ilo bok in Revelation. Jeban bōk eḷap iien. Im tokālik, ṃōjin an bōk kajoor ioon aelōñ kein, ekwe enaaj ukōtḷọk mejān bwe en uñūr men eo ṇa etan ijuun mejān Anij. Apple in mejān Anij, ijuun mejān Anij, Israel. Jibadbad eo an in, āinwōt jaar ba ṃokta ḷọk. Jibadbad eo an Setan, bwe en kọkkure ta eo Anij ej kōṃṃane. Men eo eṃṃan im Anij ej kōṃṃane, Setan ekōṇaan kọkkure. Im kōnke laḷ in, Israel, juon laḷ an Anij, ekwe ekōṇaan kọkkure armej ro ie, im barāinwōt bōk jikin eo me an Anij. Amen. Wāween an naaj kōjerbal tariṇae, jen ba, bōk kajoor, enaaj kōjerbal kajoor an tariṇae bwe en control e aolepen laḷ in, ilo Daniel 11 jebta im 38 eoon. Ṃōttan eo ej ba, enaaj kautiej anij eo an likōpejñak. Meḷeḷein, ilo jarin tariṇae enaaj bōke, kōjerbale, bwe en kien e aolepen laḷ in. Ewōr juon plan an Setan, Antichrist. Im plan in, ewōr jilu ṃwiañan. Āinḷọk wōt wōjke kaṇ me rej ba, ewōr juon ṃwiañan ṇe juon, juon eo bar ṃwiañan. Ekwe plan eo an Setan ewōr jilu ṃwiañan. Im Antichrist, āinwōt jaar ba, enaaj wōr jilu ṃwiañan plan in jibadbad eo an rule e aolepen laḷ in. Kiiō plan eo an in. Juon money, juon wōt currency laḷ in enaaj kōjerbal. Jete tōmak men in? Juon kabuñ, kab juon kien. Aolepen men kein rej jino ejaak rainin. Jete tōmak men in? Amen. Ewōr jet kabuñ ko an ri Kūrjin rej jino in kobaḷọk ippān Muslim. Rej jino in kobaḷọk ippān kabuñ ko rej jab ṃool, ilo aer tōmak ke rej aikuj in kobaik laḷ in bwe en juon wōt kabuñ. Jibadbad eo an laḷ in rainin bwe en, rej ṇa etan global village. Juon wōt laḷ. Juon wōt jukjuk in pād. Ekwe plan in, ej plan eo an Antichrist im enaaj itōn kajejjete ñe enaaj itok ñan laḷ in. Rainin jej ṇa etan men in New World Order. Ewaḷọk rainin. Jibadbad eo an laḷ in rainin bwe en wōr juon laajrak eo ekāāl. Juon wāween eo ekāāl, juon system eo ekāāl an laḷ in, im eñin juon ṃani, juon kabuñ, im juon wōt kien. Im ilo ad kile jān naan eo an Anij jej lo ke economy eo an Antichrist enaaj kōjerbal cashless. Ejjeḷọk cash. Amen? Ejjeḷọk ṃani. Aolep ṃani, jerbal in ṃani, diwōj im deḷọñ in ṃani, aolep men ko ṃani ej jerbal kaki, renaaj kōjerbal machine ko rej kōjerbal jarom. Amen? Revelation 13 jebta. Ikōṇaan bwe jen lale ṃōk ippān doon. Revelation 13 jebta, 16 kab 17 eoon. Revelation 13 jebta, im eṃōj aṃ loe, ikōṇaan bwe jen jiṃor kōnono ippān doon. Ej plan bwe en, āinwōt jej ba, plan eo an, juon wōt ṃani, juon wōt kabuñ, im juon wōt kien. 13, 16 im 17 eoon. Im eṃōj ami loe, jemaroñ ke kōnono ippān doon. Im ej kōṃṃan kōn armej ro reddik im ro reḷḷap, ri ṃweiie im ri jeraṃōl, ro ri anemkwōj aer im ri kōṃakoko, bwe en leḷọk ñan er kakōḷḷe ioon pein anbwijmaroñ ak ioon deṃaer. Bwe en ejjeḷọk armej emaroñ wia ak wia kake, eḷaññe jab ippān kakōḷḷe, aet etan kidu eo, ak wōran etan. Okay, eṃṃan ke jen lale ilo 18 eo. Ijin ej mālōtlōt. Eo jeḷāḷọkjeṇ ippān en bwine wōran kidu eo, bwe wōran ej wōran armej, im wōran ej 666. All right? Unin kōṃṃane nōṃba in, bwe armej en leḷọk wōt pein. Ewaḷọk account nōṃba eo an, balance eo an ilo bank. Im kwōban leḷọk cash. Eo jibadbad an Setan in. Bwe kwōlo plan in an Setan. Kōn juon laḷ, juon New World Order. Ekar ijjino jān iien eo Nimrod ear try bwe en kalōk juon tower eutiej ñan lañ. Amen. Ñe kwōnaaj riiti Baibōḷ eo, ālikin an Anij kar kōṃanṃan Adam im Eve, ear ba, koṃwin timọọn im kobrak aolepān laḷ. Ijoke armej raar kobrakḷọk, o, ejorrāān laḷ in. Ejerọwiwi. Kōn ḷōmṇak ko renana ilo būruon armej raan otemjej, eo jaar katak inne. Ḷōmṇak ilo būruon armej enana iien otemjej, eñin jekjekin raan eo an Noa. Anij ebōktok juon ibwijleplep im kọkkure laḷ in, im ḷak ṃōjin, elọmọọren Noa, im ālikin ear ba, timọọn im orḷọk, im kobrak laḷ. Yeah, jān iien ṇe ewaḷọk bwij ko ilo laḷ in, ḷọk ñan iien eo Nimrod. Armej raar jino im ilọk, im ḷak ijeṇ ilo Shinar, okay, plan eo an Nimrod. Ḷōmṇak, Anij ba, ilọk im kobrak, timọọn im kobrak aolepān laḷ. Meḷeḷein ren ilọk im kobrak aolepān laḷ in kōn armej. Plan eo ekāāl an Setan, ijellọkun plan eo an Anij, jej jab kobrak laḷ in. Jen kōṃṃan bwe etad en buñbuñ, im jen wanlōñḷọk ñan ijo ilōñ bwe jen tōpar Anij. Amen? Eo, karōk an Setan in, bwe Setan ej plan, ekar kōṃṃane plan in ñan laḷ in jino jān iien eo Nimrod. Amen? Bwe en wōr juon wōt laḷ. Juon men eo jej ṇa etan global village. Amen? Kwōnaaj roñjake kōjerbale naan in, term in kiiō. Rej ba global village. Im ejjeḷọk aō pere ke laḷ in ej pojak ñan an bōk plan eo an Antichrist eo enaaj itok ilo 7 iiō in eñtaan. Im jej katak kōn bwebwenato in laḷ in, ilo ālikin pata eo kein kajuon an laḷ in, eo me ekar kōjeṃḷọk tariṇae otemjej ilo tōre eo. President eo ṇa etan President Woodrow Wilson. Amen, ilo an kar kajutak League of Nations ñan dāpij aenōṃṃan ilo juon wōt kien. League of Nations, eḷak kajutake, ewōr aenōṃṃan ilo laḷ in. Juon eṃṃaan ebar buñbuñ ilo bwebwenato etan Hitler, ear jiroñ armej in Germany ke enaaj kar kōṃṃane juon order ekāāl ñan aolepān laḷ ko ilo Europe. Āinwōt iar ba, plan in ejjab juon men ekāāl. Im ejjab juon men eo me ej pād kiiō im ej ijjino kiiō. Ear ijjino jān iien eo Nimrod. Plan an Setan. Im enaaj lukkuun jejjet kūtien eḷaññe Antichrist enaaj itok. Bar juon alen, bwe enaaj waḷọk jān ia? Elōñ rej tōmak ke, āinwōt iar ba, enañin 10 iiō ko remootḷọk ilo katak an elōñ theologian kab ri-katakin ro ilo Baibōḷ rej ba enaaj itok jān Rome. Im enaaj itok jān kabuñ an Katolik. Ak Katolik rej tōmak ilo Jisōs. Im er rein ṃōttan armej ro me laḷ ko an Muslim ej kappukot bwe en ṃan er. Kōn unin ij tōmak, tōmak eo aō, Antichrist enaaj waḷọktok jān laḷ ko an Muslim. Amen? Kōnke jibadbad eo aer in, bwe ren kọkkure men eo me eṃṃan im Anij ekar door. Jibadbad eo aer in, āinwōt jaar ba, itok ilo jeḷā ṃoṇ, kōṃṃane juon bujen, 7 iiō, ālikin 3 im jimettan, erup bujen eo, ejorrāān aolep menin katok ko ilo tempeḷ eo me ri-Ju ro renaaj kalōke ilo ijeṇ me rej kōpeḷḷọk kake rainin. All right? Antichrist enaaj kōṃṃan bwe en juon wōt kien ilo laḷ in. Juon laḷ eo ejjeḷọk tōrerein. Ke ij ba juon laḷ eo ejjeḷọk tōrerein aelōñ ko ie, ej meḷeḷein ejjeḷọk border. Rainin, ewōr juon border ikōtaan Amerika in im Mexico im ijekaṇe. Okay? Ilo iien eo an Antichrist, enaaj ejjeḷọk border. Aolep laḷ renaaj oktak im juon wōt laḷ. Aolep aelōñ ko ilo laḷ in. Meḷeḷe in, juon wōt kien. Im ñe juon wōt kien, kwōjeḷā wōn enaaj kōṃṃane? Ej ri tōl ro an kien eo. Meḷeḷe in bwe laḷ in enaaj mour kōn ta eo ri tōl eo an kien ej kwaḷọk. Im ri tōl eo ilo tōre ṇe, Antichrist. Aolep men ilo laḷ in, ejejjet naan eo an Jisōs, aolep men renaaj nana. Amen? Enaaj ḷapḷọk jorrāān. Im joñan ḷapḷọk jorrāān, ñe ekar jab kaduḷọk raan ko, ekkar ñan eoon eo kōjeañ kar kōnono, ekwe, ejjeḷọk juon kanniōk enaaj kar mour. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in meḷeḷe jet men ko renaaj waḷọk tokālik āinwōt jekar bar ba. Armej ej jeje bwebwenato, Anij ej jeje kanaan. Ekwe, kōjeañ ej itok ñan jej kalimjek wōt Antichrist ṇe. Antichrist ṇe enaaj kajutak juon ekjab ilo Jerusalem. Enaaj kajutak annañin e, juon ekjab, im kipel aolepān laḷ ko ilo laḷ in bwe ren kabuñ ñan e āinwōt ñe e Anij. Enaaj kajejtokjān Anij eo eṃool, āinwōt an waḷọk ilo Daniel 11 jebta. Jen bar lale ilo Daniel 11 jebta, ñe eṃōj ami loe jen kōnono ippān doon, ej kwaḷọk pija in Antichrist ṇe. 11 jebta im 36 eoon. Ñe eṃōj ami loe jen kōnono ippān doon, ilo juon wāween eṃṃanḷọk im alikkar. 36 eoon. Kiiñ in Siria enaaj kōṃṃan ekkar ñan an kōṇaan. Ilo an kōnkōṃṃan enaaj ba ke eḷapḷọk jān jabdewōt anij. Im enaaj kōmmejāje ke eutiejḷọk jān Anij ḷapḷap. Enaaj kōmmejāje ṃae iien eo Anij enaaj kajeiki. Anij enaaj kōṃṃan ekkar ñan pepe ko an. Lale naan in, āinwōt jemaroñ tōmak ke ej itok jān laḷ ko an Muslim. Ej ba kiiñ in Siria. Amen? Antichrist enaaj waḷọk. Bōlen jen bōjrak jān ad ḷōmṇak ke enaaj itok jān Rome, im ḷōmṇak ke enaaj itok jān kabuñ an Katlik, im likūt mejād ioon ta eo ej waḷọk ilo laḷ in rainin. Armej ro rej juṃae Kraist, armej ro rej juṃae pepe eo an Anij, ej Muslim. Amen? 2 Tessalonika 2 jebta. Jen bar lale ṃōk. 2 Tessalonika 2 jebta im 4 eoon. Kōnono 4 eoon. Eo ej kōtḷọk im make kautiej, juṃae men otemjej rej nōbar an, ak kabuñ ñan er. Eo ej jijet ṇe ñan an make kwaḷọk ke e Anij. Eñṇe. Enaaj itok Antichrist bwe en nitbwilli Jerusalem, kọkkure ri Israel, im kajutak juon ekjab, ejjeḷọk pere, jekjekin juon ekjab ilo tempeḷ, im watōke bwe ej anij ilowaan, kōjekdọọn Anij eo eutiej im eḷap. Lale, ij bar kōnono jān ukok eo ekāāl. Enaaj juṃae men otemjej armej rej kabuñ ñan e, kab men otemjej armej rej likūt e kwōjarjar. Men ko rekwōjarjar im rej kōjenolọk ñan Anij. Enaaj likūt e make ioer otemjej. Im barāinwōt deḷọñ ilowaan tempeḷ an Anij, im jijet im ba bwe e Anij. Amen? Antichrist. Ri juṃae Kraist. Im jej loe men ko enaaj kōṃṃani. Bōktok jorrāān ḷapḷap ñan laḷ in. Kōṃṃan aenōṃṃan ilo jeḷā ṃoṇ. Kōṃṃan bwe laḷ in en juon wōt an ṃani, juon kabuñ, im juon kien, bwe en pidodo an rule aolepān laḷ in, im ijellọkin men kein, ekwe, enaaj kōṃṃane juon iien kabuñ ñan ekjab, ak kōṃṃan juon ekjab ilo Jerusalem. John ej jeje ilo Revelation 13 jebta. Ikōṇaan bwe jen ṃōk bar ālōkḷọk Baibōḷ ko ad im kōnono John, ak Revelation 13 jebta im 18 eoon. Ta ṇe ej kōnono kōn Satan. Kōnono ṃōk ippān doon. 13 jebta im 18 eoon. Kōnono ippān doon ilo ukok eo ṃokta. Kōnono ṃōk. Ijin in mālōtlōt, eo ej jeḷāḷọkjeṇ ippān ej tōre oran kidu eo, bwe en oran armej, im oran eo 666. Okay. Ej ba, ilo men in, ij kōnono jān ukok eo. Ilo men in, aikuj in wōr mālōtlōt. Jabdewōt eo ewōr an jeḷāḷọkjeṇ, emaroñ etale meḷeḷein bōnbōn eo an kidu eo, im jeḷā kōnke bōnbōn eo ej bōk jikin etan juon armej. Im bōnbōn eo an kidu eo ej 6. Nōṃba in 6, ilo Baibōḷ, ñe jej katak kōn Baibōḷ, Baibōḷ ej kōnono kake, 6 ej nōṃba an jerọwiwi. Nōṃba ej kwaḷọk jerọwiwi. Kiiō, nōṃba an Antichrist ej 666. Meḷeḷein, ewōr jilu jetōb ko rettoon, im ewōr jilu armej ro rej koba ippān doon ñan kōṃṃan jerọwiwi. Amen? Jab meḷọkḷọk men in. Aolep iien Setan ej kajjioñe ta eo Anij ej kōṃṃane. Im kōnke Anij ilo jilu armej, Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar, Setan ej itok ilo jilu armej ro barāinwōt. Setan kab Antichrist im ri kanaan riab eo. Im nōṃba an armej in, im nōṃba an jerọwiwi, 666. Ej kaalikkar wōn eo ej control, im wōn eo ej bōk eddo in laḷ in, ilo iien eñtaan eo. Amen? 7 iiō. Baibōḷ ej kōnono kōn Antichrist. O, ej kajjioñ aolep men otemjej Anij ej kōṃṃani. Im 666 ej jutak kōn jilu armej ro im rej jerbal jerbal ko renana. Ejjab bar ba jilu jetōb ko. Keememej jilu jetōb ko rettoon. Jetōb in Setan, jetōb in Antichrist, kab jetōb in ri kanaan riab. Im eḷak koba jilu 6 ippān doon, ej kwaḷọk ke jilu ṇe armej in jerọwiwi. Armej in kōṃṃan nana. Amen? Im meḷeḷein, nōṃba kein rej jutak kōn, ij bar ba, Trinity eo an Setan. Right? Setan, Antichrist, im ri kanaan riab eo. Right? Baibōḷ in ej kwaḷọk, renaaj kōṃṃan men in bwilōñ ko, kakōḷḷe im men in bwilōñ ko, ilo etan Antichrist. Rainin, Anij ej kōṃṃan men in bwilōñ ko ilo etan Jisōs. Amen? Amen. Setan im armej rein jilu ilo Trinity eo an, rej kōṃṃan men in bwilōñ ko ilo etan Antichrist. Amen. Bwe ilo aer kōṃṃane men in, bwe ren ṃoṇe ri aelōñ ko, bwe ren tōmak ke Antichrist ej anij. Kōn men in, aolepān laḷ in enaaj ilọk ilọkan im jipañe kōtōprak kōttōpar ko an. Amen. Jab meḷọkḷọk men in. Setan ej itok, ak Antichrist ej itok kōn kajoor an tiṃoṇ ro, jetōb ettoon ko. Kōjeañ ej itok ñan jemḷọkin mour eo an Antichrist. Meñe Setan ej kajjioñ bwe en Antichrist im Antichrist ej itok bwe en kōṃṃani men ko me Jisōs ear kōṃṃani, bōtab eban āinwōt Kraist. Jekdọọn ta, Antichrist eban āinwōt Kraist. Unin Baibōḷ ej kwaḷọk ilo 19 jebta. Kōjeañ lale ippān doon ilo 19 jebta im 20 eoon. Ñe eṃōj ami loe, ikōṇaan bwe jen jiṃor kōnono ippān doon, 19 jebta im 20 eoon. Kōnono. Im ear jibwe kidu eo, im ippān ri kanaan riab eo ear kōṃṃan men in bwilōñ ko iṃaan mejān, im kōn er ear ṃoṇe ro raar bōk kakōḷḷe in kidu eo. Im ro raar kabuñ ñan men in āe eo an, kar joḷọk er ro ruo mour ṇa ilo lọmaḷo in kijeek eo ej urur kōn brimstone. Eo, koṃ lo, jej ba, meñe ej kajjioñ Kraist, ak eban āinwōt Kraist. Ilo wāween et? Ilo wāween et eban āinwōt Kraist? Ilo wāween eṇ. Bar juon ṃōk. 19 jebta im 20 eoon. Bar lale 19 jebta 20 eoon. Ej ba, im ear jibwe kidu eo. Kidu eo, Antichrist. Im ippān ri kanaan riab eo, kidu eo me kar waḷọktok jān buḷōn laḷ. Im ta ṇe ej ba? Eo ear kōṃṃan men in bwilōñ ko iṃaan mejān, iṃaan mejān, im kōn er ear ṃoṇe ro raar bōk kakōḷḷe in kidu eo, ri kanaan riab eo. Im raar kabuñ ñan men in āe eo an, men eo me ekar kajutak ilo tampeḷ eo ilo Jerusalem. Ilo an Daniel kwaḷọk ke ewōr juon men enana im men in kajjōjō enaaj waḷọk ilo Jerusalem. Im ej ba ear joḷọk erro remour ṇa ilo loṃaḷo in kijeek ej urur kōn brimstone. Ta ṇe eo ilo ijeṇ? Ta ṇe me Antichrist eban āinwōt Kraist ie? Eṃṃan. Lale, Antichrist enaaj jeṃḷọk raan ko an. Amen. Amen. Jisōs enaaj pād ñan indeeo. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe Antichrist in me elōñ renaaj reiḷọk ippān ilo an ṃoṇe er, ilo an kōṃṃan kakōḷḷe ko im men in bwilōñ ko. Jejeḷā rainin, jelukkuun jeḷā. Unin an itok kanaan kein, jen jeḷā ta eo ej waḷọk. Antichrist in eban pād ñan indeeo. Jeṃḷọk eo an ilo loṃaḷo in kijeek. Amen. Eo, jej kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin, ij tōmak eṃṃan ad meḷeḷe kiiō wōn Antichrist kab ta kadkadin. Eo, Baibōḷ in ej kwaḷọk ke juon armej elukkuun nana. Juon armej ṇa etan Nejin Jerọwiwi. Im enaaj kōṃṃan tariṇae in kab bōktok jorrāān ko reḷḷap ñan laḷ in, im jeṃḷọkin laḷ in enaaj kanooj in ḷap an jorrāān im nana. Jej barāinwōt loe ej ri kōṃṃan aenōṃṃan eo jab ṃool. Laḷ in ej kwōle im maro kōn aenōṃṃan. Antichrist enaaj itok bwe en bōktok juon riab in aenōṃṃan. Im jej barāinwōt lo ke Antichrist enaaj itok bwe en ukōt laḷ in, kōṃṃan juon laajrak ekāāl jān ta eo Anij ekar karōk. Bwe en wōr kōtaan aelōñ ko, eo enaaj im wōr aer oktak jān doon, ṃanit ko aer im aolepen, enaaj kobaik aolepen men kein ippān doon. Juon ṃani, juon kabuñ, im juon kien. Im eo enaaj ruuḷi aolepen men kein kōn kajoor an 666. Jilu, jetōb ko rejjab ṃool, jetōb ko rettoon. Amen? Amen. Jab meḷọkḷọk men in, 6 ej nōṃba eo an jerọwiwi. Im ñe eḷak itok 666, jilu ri jerọwiwi. Renana. Renaaj itok bwe ren ruuḷi laḷ in. Im jej kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Anij bwe jejako ijin. Amen? Amen. Ij ba jejako ijin, kōnke ij tōmak ke kōj otemjej jenaaj tiljek ilo ad mour ñan Anij ṃae iien eo enaaj jañ jilel ilo mejatoto. Ewōr ke kajjitōk kōn Antichrist eo? Kajjitōk wōt. Etal. Jidik wōt iien eo. Baj ilo aō jab lukkuun meḷeḷe kōn men in me kwōj ba jetōb kein jilu. Im, jeḷā ke āinwōt jemeḷeḷe kiiō ke ruo iaer ej kidu eo an, kab Antichrist ṇe, kab ri kanaan waan ṇe. Ak kar baj ilo jeḷā ko ad jān ke jaar dik, ke āinwōt ilo kar ad baj katak, jaar jeḷā wōt ke Setan, ālikin an kar juṃae Anij, e wōt rekar jolaḷtak ñan laḷ. Im kajjitōk aō in kiiō. Jetōb kein ruo rej itok jān ia? Ippān Setan. Ippān Setan. Ejiṃwe. Kiiō kajjitōk, ekar ke bar wōr jetōb kein rekar pād ṃoktaḷọk jān Setan ke? Ak rej itok wōt jān ej aer in bōk. Rej wanlōñtak jān buḷōn, juon jān lọjet. Juon jān abijeo. Juon jān abijeo. Kiiō rekar itok jān, rekar pād ke jān jinoin, rejjab waḷọktok ilo boun rebellion. Kwōn ba ekar baj wōr wōt jetōb nana ṃoktaḷọk ke ia? Setan kab enjeḷ ro an. Enjeḷ ro an. Ej im. Ro me ekar wōtlọk kake tok im jeḷā. Kwōj kar bōk Antichrist. Ewōr? Ri-juṃae Kraist. Bōtab, kwōlo bar jetōb in ri-juṃae Kraist, ekkar ñan Jon, epād ilo laḷ in jān iien eo an Jon. Jetōb in Antichrist. Jetōb eo, jekar jab lo. Ak iien eo enaaj lukkuun waḷọk. Āinwōt juon kilu. Ej ba kilu. Ej Antichrist. Ikijjeen, ewōr? Ṃōttan jidik enaaj jilel eo kōj aō kajjitōk. Ak jenaaj lo ilo juon pija eo ikar ba, kwōj jab ba jikin ṃōttan eo. Antichrist. Rainin, inaaj bar ba juon aō. Jej lo ilo kapjer idin ad. Im kwōlo ke meḷeḷe an Paul, ijeṇe. Kapjer idin ad, ilo tōre ko, me Paul ekar je Baibōḷ in, kilaaj in ri-jerbal āinwōt in. Kōṃṃan jān kōba. Im kwōj reilọk kwōj jab lukkuun lo jekjekūṃ. Im kiiō, jej lo ilo kapjer idin ad. Āin ad jeḷā wōt, ad kalimjek juon kilaaj ejjab lukkuun alikkar. Ak ilo iien eo, jenaaj kanooj in jeḷā, āinwōt ej bar kanooj in jeḷā. Eo jeṃaan ad jeḷā ke? Ewōr? Ejeḷā jete aṃ kooḷ. Amen? Kiiō ilo iien eo, jenaaj lukkuun jeḷā, āinwōt ad jeḷā, im lo Antichrist. Rainin jej jab meḷeḷe. Men eo jej meḷeḷe ilo iien in, ej waḷọktok jān lọjet. Im ri-kanaan waan eo, jān kapin laḷ in. Ijaje wōr ke kajjitōk. Eṃṃan. Kōnke iar ḷōmṇak wōt ke kwōj kar baj jeḷā wōt. Baj jeḷā, eṃṃan. Ikar ḷōmṇak baj jeḷā wōt. Ak iar jab jeḷā ke kar bar wōr ro raar errā, je enjeḷ raar bar. Im emaroñ in pidodo ro, eñin. Eṃṃan. Kar bar. Yep. Iññā. Eo kiiō Baibōḷ in ej kwaḷọk ilo iien eo. Enaaj rule i laḷ in. Enaaj kōjerbale Antichrist. Im Antichrist, ej juṃae Kraist. Aolep men ko Jisōs ear kōṃṃani, enaaj juṃae. Ej letok mour, ak kiiō, ej bōktok mej. Im jej lo, jetōb in Antichrist epād ilo laḷ in rainin. Ilo an ISIS raṇ ṃanṃan armej, ej jetōb in Antichrist. Amen. Ak ewi Antichrist, jej jañin lo e. Enaaj waḷọk jān laḷ, jenaaj alwōj pija, ilọk. Ejjab, ejjab. Wanlōñtak, kwe in kwaḷọk men ko renaaj waḷọk e. Eṃōj er, pija eo. Kiiō jejeḷā, ak jej jañin lo e. Ak jenaaj lo e. Amen? Bōlen, elōñ bōjrak, jemaroñ bōjrak ijin bwe. Ekar ruṃwij an anjel. Jọteen in rainin, kōjeañ kōjeṃḷọk bok in Revelation. Ilo jebta kaṇe ruo āliktata, jouj im jepḷaaktok ilo jọteen. Jab jebta ṃōk.